Miilanru Jisu Kristo ka armyang pa alo aya. Pinii mi ngunu paero pacho la lusa. Silo hiira ngunu lockdown no dula, Pinii ka puyumi tapadopa, busimi sipadopa bitii. Siika miotso ngunu Pinii ka puyumi hiira iche luko siidupa miisa. Luri marampa ngo Pinii mi gonge lurtalke. Miilanru chemi tila hembope. Darii ganda ka dunii bo Pinii, siicha mudomi ka punii bo Pinii ato. Paero pacho siika miotso tiire hiira taka, niika puyu silemi ngunumi gonge luko sudopa miodbi kopa, ngunu niika puyumi tadupa duduke, Pinii ngiika agung alyomi no miigina la, niika armyang mi kaidopa, ngunumi Pinii niika uru yapa adedopa no gonge lurupi ala. Jisu armyang pa ngo pray kudu. Amen. Silo ngunu Pinii ka pota, takun Peter, hahu hakun, gonghu gonghing kiila gongkwa, ho Hebrew, hahu hanyai la hakun, gonghu gongkun. So henje ka pugo, henting ka pugo mi ngunu silo kakadupa miichike. Ho nunu tiire, nunu huna Bible kala donii, beko butola nunu tiire kabo monto. Ho hiika mi ngunu silo kakadupa miisa. First Peter chapter 1, verses 3 to 9. Ho Hebrews chapter 11, verse 1. Siikaso ngunu kapado, tornii henti, ho ayuda epaka henti, ho sisi tiire ka henje hempyo laka dasan drimi ngunu kapado. Belungku silo doa dolo so, ngunu kakanya ko miwatang siika sango ka pugo mi luslio molu hengkala. Ma siika kiidia pion ka sando eso sisudo. Sango santar kukoda ngunu sukukoda hiika habao. Hangja sango nyikuduma hala henyala lunyala miido. Ho sisi molu hala ka hengko pa, niidiinando diikanyada, diisa tansa manii miilami, miisa manii miilami miikanyada, ngunu ka sango hii siika habao, hang nyikumake, sisuke hala hela. Hojalo pa ngunu Bible ho kakako, so ngunu mi lukodo, ngunu siika kiidia pion sandu, siika habao kiila hiira taka ngunu ke, abu yapaka, siiti sanii, santi sanii, doke ala ngunu mi lukoto la do. Hopa Jisu Kristo tiire mo siitela hiira turkuchaku, mo mi ka henje bo atami, hiira sango, hiira doke ala mo kakinla. Ho ngunu mi silo jalo mo turla dala, ayuda epa mo turdupa la mo turkuchaku, hiiko kiila ngunu mi tornii hentin bidupa la mo turkucha tukula. Hiimi ngunu hiira kapala kinoke, takun Peter, hahu hakun, gonghu goin simi, ngunu puriri kasa, so kakasa. Pae pacho Pinii mi ho, ngunu ka ato, Jisu Kristo ka abami. Mo ka ano kae aroko pa, ngunu niti pa butiko tuku, tornii henti ho, Jisu Kristo ka siinii hokii ka turi tuku niilo. Belungku ngunu Easter Sunday ka message miti kolo aimaran tapato, hotii Jisu niitampa tukuchaku, mo ka tukuchalko niilitiila. Ho ngunu Bible ho hiira ngunu kajola kakako so halte kapado, Jisu ka turkuchaku niimi, miu lango pale kapala litii, ho hiika hii mo ka henjeji atang mola, ho hiiko kiila hutii mo ka turkuchaku niimi kapatuku, hiika atang ka sango hii ligukula, sangukula, litii hala ngunu kapado. Hopa Jisu Kristo ka siinii hokii ka turi tuku chanii lo, turnii henti dola, sisi ngunu so Bible purito, verse 3 o kapato, hiiko kiila ngunu, henje doho hutii Jisu Kristo mi henje la, laru tuku, niti pa nga butiko tuku, hiika atangko, tornii henti hii doku. Ngo hendo, siinii matre, kamija pa lituku koda, Jisu Kristo mo, siinii o ke hiira turi tukula, lidu matii. Mo ka turkucha niinsi, ngunumi hiira taka, sango dorang ke ala kakina mo, turi chatii, hiika mo ka turi tukucha kuniilo, ngunumi silo, living hope, turnii henti, bitola doku, henje bo atampa. Ho belungku, tornii henti, living hope, hala kontii mapa, ngunumi, so tiire hiira lukodonii, ayuda epaka, hentin sanii, future hope, hala tiire ngunumi so, bitola do Bible mi hiimi ngunu pida kakadu pa miisa, hengka ko kata, kiidia pinso, donii danii ka anii aba hii, ho o atami. Molu ganda nenchami, tiiko posami, gari gorami, tasan taimi, ude nenchami, molu pela, hala pensi la miidu, hojalo pa. Hiika hii, ayudae pa hentindo pa lilama, niimpa koda hii, dokan la doma du, dokan siida jalo pa, ngunu ka siiliko ho, hii chetre imbo mola kenkuma. Hopa hiika mi ngunu hentin la kima, ho siilo matere no kakato, coronavirus ila, achila, uru ako lagiiliko ho, tiiko posa yapaya dokan siido kujalo, hang miilama. Cancer chikang giikula, last stage la kaluliko ho, hii posa dokan siido kujalo, hii lo hang ja miipia lama, gana nenchan dokan siido jalo, miipia lama pa lido. Hopa ngunu, hiika diiri ngunu ke hentin nanii pa, hiila ngunu ke lilama ayudae pa. Hopa ngunu Bible so ya kakako ho ngunu mi. Ngunu hiimi kaliko ho dos das jel nii la hiila ngunu rong milo hendo, hojalo pa Bible ho ngunu mi 1 Peter chapter 1 verse 4 ho ngunu kapala kindo ke, takunii Peter haku hakung gonghu gompio, so siika simi ngunu kakasa. Ho pensi ko dupa, nii na yula ke manii, miibiir manii, ho sela manii, darii ganda ho nunu pa atii biitii. Hopa siilo ngunu ko, siika kiidia pinso, ngunu ke nii do, hiimi hempio biisa, ho ngunu ke hang nyimanii atan tiire hempio sa. Hojalo hiimi hentin la, ho hena la duma sa. Niimpa lukoda, siika diiri atang hii, sosuke dokin siidonii. Ho ayudae ka dokan sanii hii darii ganda hoke. Ngunu henjebo atan pa atii biitola do hiila Bible si lukodo. Hiimi ya pensi ko dupa miisa. Darii ganda ho siinii nyikin kuma, milabi kin kuma, achi ken kuma, heru ken kuma, haya ken kuma, hanger ken kuma, kacho ho ayamanii nyikin kuma, henguere gasu pasu nyikin kuma. Henser biili habung bulu, jojo miilyo, darii chanchan. Nii hempio, pensi ko sabo atan, Jisu mika henjebo atan pa, ayudae paka hentin nanii si. Biilungku, miilaru ato ato mi, taka siisa. Siilo ngo siika ayudae paka hentin simi, pensi ko dupa miila dapia. Malo, siika kiidia pinka daka ami kapanii, diiri mi hentin nanii pa hiila miila dapia. Siilo no, ho ngo, nii bomi kaitali, hii ngunuka future mi, ali nii alo mi, pagii kendo ke, ingii kendo ke. Hopa miilaru hendi biidola kainya sa. Ho ngunu matre, tonii hentin, ho ayudae paka hentin mi giido koda, sisi so kiidia pinso sala dala, sisi tiire ngunu ka hentin, present hope hiila ludu, hiika mitre ngunu giila kendo ke. Ho ngunu ra Bible so kakado koda, gonghu gongo niimi, so puriri kado koda, so kakasa, hutiina Piiniika hatichike lo, henje kulo, dagur ko biidonii, sango piako pa, kami ka alo miodu ho, kakindu pa hiila, henju tokula, doku niimi. Hopa siilo ngunu hutii Piinii ko biitiiko tiiku, ka atan, ho pensi ko sanii diiri atan mi, Piiniika tamolo dagur biido yuke, ngunuka mo mi henje biidola, mo ka lembo ho ila dalyi ho. Hopa siilo ngunu huna achi ae, heru mian ka mi hempala dunii, ngunu mi hentin biitii ke, hopa siilo heru kontu mi hela dumasa. Tonii hentin mi, ho ayudae paka hentin nanii mi. Piinii Jisu ngunu pa niina miibiitunii. Hiimi ngunu hentin sa. Ho hiimi ho, ngunu ka sango piako mi, kami alo, Jisu ka alyiku ho, hiika hentii pala hempa kendoku. Final step hiila ludunii, hiimi ngunu verse 9 ho, gonghu gongkoa so kapa kendo, siimi ngunu oirikasa. So hiila giido, nunuka henjeka henjo, nunu nunuka yaloka sango piako mi kapa biidoku. Hopa so, gonghu verse 6 so, otre kapado, tonii hentin do ko hopa, siilo hempio do hiila, hopa ngunu siika simi tiire oirikasa. Siika sipa nunu hempio to. Siisi ichuche miodu hepa nunu abuje tenka kosu dojalo. Gonku gong kanu simi mala oi kakasa, verse 7. Niimpa lukoda, nunuka jije henje kopa, aimi tiirka heniiya, niina do tare, yamulo yaka kodu. Hiika mujo hii asangdo lodapa, ho tatuka tu ho, hiiko nii Jisu Kristo ka kakinliku ho. Hopa punyu lo chinto la kontii dunii hii. Jije hempyo pa ho Pinii ka tamo mi hempa giima yuke. Heru mianka milisikermi ka hempa lio. Ho yuke jije hempyo ho Pinii ka tamo mi hempa dunii. Rong milo Pinii ngunumi yaru hi kubudola mo lurudu. Niimpa koda ngunu ka palela mo lunii mi tamapa ngogiala ka dalio. Niimpa mo hala miidulu koda ngunu ka yajialo mi mo miilyandupa. Ngunumi hempyo kene dupa, yajialo mi mo lyangur dupa, aya ho dakene dupa hala ike. Ho ngunu matre Pinii niipe lupa miidonii hala ngunu mo mi aya tagela, mo ka agion ala miido koda Pinii ngunumi hiirataka hiika hempyo mi bikindo ike. Ho hiitanka miodu ho Pinii nii miipa mo miido, hiika hiimi yanupa dula ngunu mo mi mo ka miipa miinii mi miipe kene keno. Ho ngunu verse 8 so, gonku gong pinyi nii so kakako. Simi kako ngunumi hala ludo: ngunu mo mi kapama sutere, henjela dado koda, hentina dado koda, hiika hii ngunu luko ter luko lamanii hempyo mi ngunu hempado ike. Ho hii Pinii mi asangala lidu ike. Hopa ngunu henje mi hentina, niitan miodu ado jalopa ngunu matu hiimi henje gakana gero koda, ngunu hempyo jojo hii ngunu ko dokan keno ike. Siilo siika corona doli achi ae miodu hotre, sele konii atantre, ho doli akotola donii bo atantre, ho ponsa ponsa achi ae, heru mianka hempa bo atan, hamelaka dunii bo atan, ho malo danger hoka danii bo atan. Siilo apostol Peter ka haro lupalaka lukoso ngotre siilo Jisu armiampa miilaru mi hala lunando, mo mi henjesa, hentinsa, ho siitanka miodu otre mo lunii taliila sansa. Ho Pinii agung ludoke, tornii hentin living hope doke hala, ho ayudai paka hentin future hope, ho siisi katerka hentin present hope, hii doke Jisu ka turkucha kukopa. Ho tornii hentin tornii Jisu Kristo ko do, ngunu ka niti sango tornii henti hii. Ho ngunu Jisu mi henjela larutii kukoda tornii henti hii ngunu kuku. Ho ngunu hang henadopa nyikima tornii henti ngunu ko dokoda. Ho siisi jalo laru maranii dokoda siilo nunu laru totka. Ami kapa niika drimi hentina niipa mechi hiimi kontii hela meyoka hala dayoka. Siilo laru makoda ada lukoda kami ne kuduke. Miilaru siilo aloso Jisu mo ngo dake, ngo tornii hentin ke a, ngo ayudai paka hentina niike a, siilo jalo ngiimi hentin lakino ke a la lula dake. Jisu mi ngunu laru dupa miisa. Hopa miilaru mi Pinii hii ano kaipa lyangkincho, dabo kencho.